Wie Josef die Bedeitung von de Traame geb hat, hat er weiter gesproch mit em Keenich vom Egypt. Herr Keenich, das wär gut, wenn der en kluge Mann mit Kenntnis raussuche tät, for die Nation se regiere. De Keenich muss aach Männer raussuche, wo das ganze Land dorrichreise misse, for das finfte Teel von de ganz Ernt se sammle, die sieve Johr, wo die Ernt gut soll sin. Iver die gute Johre, wo am Komme sin, tun diese Männer de ganze Weetz, wo se sammerkrien, sammle un tun em weg in Speicher in de Städt. Un de Keenich tut das alles uffpasse. So tut das Lebensmittel diene for die Nation se nähre, ivich die sieve Hungerjohre im Egypt. Dann tut das Volk net verhungre. Un de Keenich saat: Mer kenne niemand besser finne, for die Nation se regiere, wie de Josef, en Mann, ivich wem em Herrgott sein Geist is. Demnoh hat er sich noh em Josef gedreht un saat: In diesem Moment stelle ich dich in als Gouverneur vom ganze Egypt. Ich sin de Keenich, aver ohne dein Ordnung därf niemand was mache im ganze Land vom Egypt. Do hat Herrgott em Josef sein Leve gesegnet.